Bos. Lemma', Bos. Ma' cè' nyamanna pamili. Hah? Ada lagi, kembali lagi. Bukan terarukan kok, Bos. Anu, gampang jentep, nyaman. Kok, Bos. Yang lagi oli ya kan, deh. Adhu, no, Bos, Bos, apa, Bos? Orang anu, iyâ. Iyâ, Bu, korang permata, asik. Permata. Bâdâ la, Bos. Demi beli sepeda buat jalan-jalan sampai puluhan juta. Ih, mon la di Duwilem bâdâ la, Bos. Adhu, iyâ. Nah, Bos. Ta' asik nih, Cok, Bos. Bu, mau di pipi la, Bos. Ah, jadi nggak nyuri iki, Bu. Mungkin dia nyaman. Nyaman, nyaman aja, gengsi. Iyâ. Kan mereka, Bu. Ah, enak gua. Cetak, Bos, cetak, Bos. Bola cetak, eh. Mara la, Bos. Cok, jâgâ aja, Bos. Ma' bânnya' aku tompen la, Bos. Dulu, Bos, olengan. Nah, anu ya, aku. Adhu, adhu, adhu. Nah. Pakai dong, Bos. Anu, mellè aèng di. Ko' pelka'. Minuman apa deh ya? Cok, anu, cellep sih, Bos. Iyâ kan, mellè anu, arè roko' wa kon tadhâ' apan sakalè. Ya, mon bâdâ musik kan lemma', Bos. La mellè anu dhulu. Apa? Mellè minuman. Engko', Bos. Sèket, ya, ya, Bos. Ya, ya, ya. Sèket, Bos. Pemendeng gitu ya. Sosok sih kalau arak botè rè atèleng. Ngala' sè mèra, wi. Hah? Sè konèng deh, padhem. Ya, ko' gâ tellan, ko' mutah. Kambing. Eh, itu masih bâdâ deh, Bos? Aku mau tuku waè è sana, loh. Bâdâ biasa, nah. Kerja saka-saka goreng. Konci sopir, yo. Hah? Iyâ, Ra. Ini njuk mokka', Bos. Ini nama enggak ada, Bos. Iyâ, itu, Bos. Bânnya' mana, Bos? Iyâ. Pas ta' ojhân-ojhân, Bos, rong. Eh, minuman. Ta' gerata ngak riyang ko'. Ma' laju kemmè, jon, jon. Jon, rè, Pak. Ya, nyaman, rè, ghenteng, rè. Ta' kojonan, juk. Hah? Mè, wing. Adhu, orèng, jura. Coba mè, Sarah. Adhu, bella la. Minuman, rè, bener. Ya. Dhu, ekèkkè' bilis, kèkkè' bilis. Huh, kenna' bân bilis, so. Jatuh lu, marèn. Dhu, kèkkè' bilis marèn, bah. Mata pas nyarè lettong kunjuk remma ya. Embi' bânnya'. Laju embi'. Duh, arèya kala' aku, ha. Sènga' ojhân, Ma', cora'. Enggâ', bâreng. Masa ko' ngènom aèng ojhân, rè? Hah? Embu tèngghu ghellu. Nyaman jhâ', Ma'. Ma', jâjân beremma? Ma' bâdâ aèng rèya? Aèng sapa sabenner? Lagi ngoreng nih, buat syaratta. Bâreng aèng ojhân rèya. Eh, kala Subhan. Embu ghellu. Mon ca'-oca'an rèng towa, rowa. Usa amit ka patoghun. Eh, ko' minta ya? Hah? Ini masa konè, ko' pelka'. Ini ko' matè. Hah? Gellem, Pak. Iyâ. Dhu, jatuh hati. Bismillahirrahmanirrahim. Dhu, ma' nyaman deh ya. Wah, yang nyaman nungguan. Bilang gitu. Wah. Ngalangkong ki, abâli polè bi' kaulâ bâdhân. Embu ghellu. Ca'-oca' rèng tao sabbina rèng-bâreng. Hah? Embu apa tongghu? Jângghu' bi'. Eka, yâ sèn molaè ta' nolaè. Oh, sapa jângghu' na' dhulu. Abâli ki. Antar saon bulâ mulia. Molaè bulâ pon. Kuma sadâ pon. Oh. Molaè ka. Embi' dâ' pakan. Yo no no, yo no no. Hah? Yo no no. Bos. Ah. Ya, boleh bayar. Eh, è dimma minumanna, Bos? Hah? Minuman? Adhu, Bos. Dodo arè'en ko' aberri' pèssè ka, Bos. Dhâddhi pèssè jiya dhâddhi apa ghun bi', Bos? Hah? Iyâ, Bos. Engko' loppaè ghellu, Bos. Engko' bidon-bidon apa, Bro? Dâun sa' sambi akemmè engko', Bos. Boh. Jhâlân, jhâlân, konè, konè, konè. Jhâlân. La tadhâ' dâggi', Bos. Bella mè' bâdâ jhâlân. Èpakaè dimma, bân? Tèngghu, tèngghu jhâlân. Buh, pas ta' ojhân-ojhân, Bos. Ma' tadhâ'. Ai, billahi karè so-konco'an. Ya Allah. Angker apa kèng dinna' rèya? Angker palèng. Apa tadhâ' ongghu? La kabâlâ ka bos polè mongko. Apa? Adhu, karèbhâddhân la. Ah, bân tadhâ', ca'na èpakaè mobân. Mon jhâ' la ngènom, jhâ' ghi' ngoca' tadhâ'. Ngènom, Bu, ora, Bos. Cuk, ghun. Penting mongko kan kaju. Jo, ko' ta' partajâ, Jo. Ayo, lorong kopi, yo. Eh, jhâlân, jhâlân. Ah, go, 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 Bos. Ngènom sang, Dèng. Go, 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 go. Enggâ'. Nang, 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 duh. Cokop mè, ko', cokop mè. Nang, nang, nang. Nang, nang, Jeng. Eh, iyâ. Rèya kennèng bhender, rè. Oh. Nang, nang, Jeng, jhâ' ta' kassa', Jeng. Mè' temorèng. Nang, nang. Bo, pecah maksudnya. Ta' nyaman jhâ' mon nak mè' karè jhâ'. Oh. Yah. Bherrâs. Kemma kocèng kaulâ. Dinna ra korot. Dimma ka bhâi. Oh, padâ bhâko. Ma' bendhâng ènges-onges. Dâmma kocèng kaulâ. Dinna ra korot. Ngènom, Bân. Ayo, tengok, Bos. Ayo, ayo, coba di mau, Bân. Ngènom, Bân. Keri, Bos, yo. Ya, ta' kèra ngènom, Bân. Ayo, ayo. Ayo. Bos, è dissa', Bos. È dimma? Bujo entar kayu, yu, yu, Jo. È dimma riya? Waduh, Bos. Lah, Bos, engko' angker, mayu' sèndemmin marèna. Aji, Jo, tadâ', wa', tadâ'. Tolo, tolo. Arè ma' bâdâ. Aji, Bos, sagelo, Bos. Ya, karè sehari, ya. Arè ma' bâdâ mau ca' tadhâ'. Coba sabâ' polè, mayu' sèndemmin, mayu'. Menjât anu. Masa kèng enjâ' ra, ta' kèra, sapa ngènom, bâdâ rèng ngènom bâgun bâ'en cèdhân. Naudzubillahi min dzalik, enjâ', Bos. Apa ma' ngènom arèya, ko'? Yâ, enjâ', ko' ta' parcajâ, Jo. Arè bâgun bâ'en ngènom jârèya. Ongghu enjâ', Bos. Sapa sè ngènom? Mayu' coba sabâ'na, marè sèndemmin. Sèndemmin, mayu', mayu'. Sèndemmin. Goblok. Sabâ'na, ngètek enna', yâ, ngètek enna'. Di mana, mana? Mayu'. Bos, ya, sèndemmin, Bos. Sèndemmin. Apa? Sapa, Bos, yang nomor? Oh, ma' bek bau, bek, sing atwi colon bân bau, ya? Ya, Bos, bucok, Bos, nunggu dulu, Bos. Coba, Bos, ma' semma', Bos. Engko' cako' polè ghellu' tahan sajjhâm, Bos. Anu, cako' mè' colon bân, Bos. Aduh, iya. Lah, lah, bentar ya, boleh. Kau. Kacon ta' luang, Jo. Jo. Aduh, ta' luang, ya. Bek, engke, engke. Coba resana ghellu'. Rassaè mara, Bos. Eh, Bos. Kamu tak ada apa, Gion. Eh, bocor kurang ngènom, Bos. Eh, rasanya. La mè' bâdâ racun, adâ' Gion ko' obos ka sapa, wasa? Cina marè ko' ngènom, bâ'en ngènom, ya kan, mon bâdâ racunna, matè kèya, kan? Bo, bân dâggi' tandhi ana' buwâ ghântengnga engko', Jo. Mau coba resana ghellu'. Sakonè', sakonè', sakonè'. Bismillah, sakonè', bismillah, sakonè'. Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Sakonè', Bos. Apa kabaka dia? Ju tang ènom mo kojo, Bos. Apa, Bos? Cuk gulâ ori, cè' manès-manès, cen-accen. Ya, Cuk, coba rassaè. Ini kayak Cuk, Bos. Tepak kasih kadar, Bos. Apa dia marèna? Coba. Bos, Bos. Aku bek anu, Bos. Bek accen. Iya, ko'. Kenjo sarat cen, Rek. Njo-njo meni kadar, Bos. Enjâ' kan arè mi' sè mi' melempet-melempet. Apa la nomer sèttong ngebâ'ân? Ya, aku lagi rengi, Bos. Mau sambi ajâlân, Bi, Bos. Ayo, tak. La dina torot ko' tako'. Ma, Bos. Eh, Christopher. Ben tao, Bos. Apa? Colo' iku tangin. Aku, lari lu, colo' lu kepai. Colo' gelo'on, ge. Satu somna corona, monjo' jaman. Mara jimi adi, anu, Bos. Rame rai. Kasuk-kasuk. Beri, Bos, beri, Bos. Kèng bân ma' tao. Arè angker, gi' angker, ya. Adâ' dhibi', bâdâ dhibi', bâdâ dhibi' polè. Ya, coba rassaè. Arè bân tao tempat deh, bân. Tao tempat deh. Wasa, wah. Sè angker, wah. Ma' tao, Bân. Aku, ma' katon tang kemme gella, ro, rasa anu na' kana. Enjâ' ko' ta' ngènom. Dina torot. Apa? Ma' aku sè doi, Bu. Mara ya mon ngènom lah. Ya, mara rasa konè'. Enjâ' ko' tempat angker nyoba. Enjâ'. Bakat cen wa. Dina, Jo, ko' ta' ngambung, ah. Mara enjâ' sakonè' guna ta'. Sakonè'. Arapa, arapa, arapa ta' ngambung? Kita buku ta' nyaman. Mara enjâ' arè ta' makè' tabu' enjâ'. Arè vitamin C riya. Mara-mara ènom. Enjâ' lah, dina. Yo. Mara. Sini ya, anu, bi apanya? Ma' tao bân ngènom, ya? Iya, Mama, itu. Bek nispa anu, ada lu baca jen. Tang kemme kok kemme di sana.